Ailangbe ge Hera ziegene haimena zu hedau gai dai de lei, nemai ne sai neibe sam â, mâ mâ deu hangge ning hereu se lau, heube gu sam ge i sai nei lei. Rasam keraibe ge kiapat kai ra, Philippime peruak 4 gu pedum 6 nai 7 ge kiapat kai gu lei. Mâ mâ deu hangge ning hereu se lau. Kane mâ geta leine ge kakellumbe ne kiegut ze hesui yibe sam paulia gai ze, ningnui gekiebe ramme Hera dage pei ze chang gai be lau. Zai Hera gu desie yibe chi ning chang lakbe zene Khrista Isua gene ningnui lung benai ningnui ka'nningbe rei ze bam gu lei. Heuze Hera sam ne aige rai de lei. Anui pau sam gene chî dui ba ne, seukela ze 'nchi chiak ze raw gai lamui de lei. Anui mâ mâ hang ziegene ning hereu ze bam mak ze, chipau heu rabe kelei ge, kakellumbe Hera dage anui ning katenangbe gu lam leine ze daikau kau mei, kedibe zai zu, kecheibe zai zu, Hera dage anui ning kahereube gu lam ram ze pau gai ra hangge anui kakellumbe gene anui pau gai ra hangge chang lei. Zai chi runne mak ze anui ning kahereube, ning wangchang lakbe gu runne mak ze Hera ne anui hangge daikau keyibe tew ai di mei, hebe Hera gu tâ yibe ramme du anui ringting hangge tâtew dibe lei zeu. Pa mâ keyibe, pa tew ngambe gu ramme zu lei zeu, anui suang ze, pechu to ze, keto benai teri ze, anui kangabe dage anui kanangbe chui ning ge anui ning kahereube lam ramme pau ai zaine, pa ne anui hangge, anui ning chang chi lakbe gu, hege katenaibe, pa ne anui hangge pei gu lei, hebe anui, desie yibe, mi lung ge lungzeu ne tewbe, pa ne anui hangge pei gu lei, hebe Hera sam gene Philippime gu peruak 4 gu 6 nai 7 gene raw aibe ne anui chî ze bambe sam de lei, Hera sam chî ze bam leu se du, chipau sam ramme ze anui chî sang chî lu, memorize tew ai ze, by heart tew aibe runne mak ze, anui chipau sam ze, degumme anui ringting ge teilung ra hangge kanangbe wangbe hi ge, degumme tak tew ze, Hera sam aige rabe ze, degumme tak tew ringting i teilung lu ra za, daikau i tew ra za, degumme tak tew ze i pau sam teilung ai dezaine, Hera sam ge raw aibe ze i lung tau lu ra zabe, anui lung ge, anui ning ze bam ra hangge, kanangbe sam ramme de lei. Hebe ziegene anui haimena chî kam ze bambe sam chang bam leu zu, pe mi hung kasangbe, pe tau di kasangbe ziegene pau sam bam gene heu ze kiapat kai dai de lei. Zai pau chang dege getuabe leu, 55 gu 22 ge du raw ai lamui lei. Ning put ritbe Tingwang peireige tua gai be lau. Dezai pa ne ningchu tei'nggim gu lei. Kapelingbe kau ze â, mâ tew tew se du, tew ngai ra, pei ra mak lei. Heu ze, Hera sam gene, aige du raw si gai lamui lei, getuabe leu ge du. Heube ziegene, anui hangge, anui mâ ning kahereube, ning katenangbe, heube anui dage bam aibe luage, mipum ge mâ net, mâ put ritbe, ngau kabe gu ge chigume pung mak bam mi leu se du, mi lung ge hereu si ze bambe, mi mâ ning katenangbe, ning hung ze bambe ramme chize, mi put ritbe, heube pau sam ge raw aibe ze gume pau zu de lei. Heube ziegene, anui chigume mi put ritbe ramme, anui bambe leine ze, Hera dage, Tingwang dage, anui chipau ze pe dage anui pei gai di ra lei, anui pe dage tua gai ra lei, dezaine pa ne anui zu, anui sap ngam lak rabe, anui runne gîm ngam lak rabe chui ning leine ge pa ne anui zu tei'nggim mai gu lei be, Hera sam gene raw ai lei. Zai kapelingbe kau ze â mâ tew tew se du tew ngai ra, pei ra mak lei, heube ze. Anui kapelingbe kau heu rabe, Hera zu anui chî mak tau nane, mâ kat ne lei ze anui zu kapelingbe kau heu chak kai ra hangge, mâ zu chakbuibe kat lei ze, ga lei, hemuibe kau lei, katenetbe kau lei, kesiabe kau lei, leu se du, Hera zu 'nnum mai lume lei nane, Jisu Khrista ziegene anui zu kapelingbe kau hang, heu ze hangkat hangge, Hera ne pe na ziegene anui zu chak kai di de lei. Heube ziegene, yane kapelingbe kau heu sa ra lei ze bui mak de lei, be anui lung ge ning pat dezaine, chize petau mak lei, be anui chî rabe de lei, Hera zu anui rapeu lei ze, Jisu zu anui rapeu lei ze, anui 'nnum mai lu ze, pa kaningbe ge anui lung gu lei ze, pe sai sui gu lei ze anui lung kesang ne sap kai dibe pechu 'nnum ai nume leine ne, Hera ne anui zu righteous kau, anui zu kapelingbe kau hangge anui zu chak kai dibe kau de lei, be ziegene anui pau gu, Hera pe na ziegene anui de kau gu position anui hangge ngau lu mei be ze anui chi le ngai mak che bam ra hangge pau chu ning le rangchi dai de lei. Zai, Keraibe Peter, Keraibe Peter peruak 5 gu pedum 7 ge kiai dai ra. Ningnui ning kahereube zat leine ze, pe peireige tua gai be lau, pa â ningnui ze ning tinggeu la daseu. Aigene raw gai dai ba ne, anui hangge ning kahereube pezat bam leine, kedibe kecheibe pelane anui, Hera dage anui tua gai be lau ze, apau Hera sam ne anui raw ai lei, pelam â ne, anui je, pa ne ning tinggeu la daseu ze, pa anui zu hung kesang ze, anui hang yi ra hangge gie ra hang runne ning ze, anui zu ’nggia ze hung ze pie ze bambe peu chang bambe ziegene, anui ning kahereube leine anui pe dage pei dezaine, pa ne anui zu tinggeu ai gu lei be Hera sam gene du, aize anui hangge chî si dai be de lei. Anui keneibe puipeu hangkat chang ze bambe ziegene, Hera sam gene anui zu ning tenang mak ra, milung hereu mak ra, zai chipau heu rabe kelei ge, Hera zu ’nnum lu ze, pe dage anui ning katenangbe leine, pau gai lu ze, pei gai lu ze bam lau, zai pechu ’nnum lau, pe dage misui ze bam lau, be Hera sam gene anui zu rang aibe anui kekieme anui chî mak kau âne bam ra ’nnum mak de lei, kekieme âne anui chî ze, chî ze bam lei. Leusedu anui ringting ge practically nai'nsangne ringting ge anui teilung ai rabe, be wang degane chize hung kakesangbe pat ti ti lei be ziegene, namai i pau sa bambe sam âne, a hangge i ngam lu ze, tewchi lu ze, nangnui zu kaketei lei be gu, chipau gu lam âne kat lei ga de lei. Leusedu a hangge nang kesang ze bam bambe ziegene, i, pe kak peting ge pau ning tenang mak ra, heube gu sam ze, mi ringting ge teilung ai lu ze, as i kasang kau laube mi chî bam leu zu, chi ta zing, ngai zing di ze, ning tenang la leu, la leube chigum ramme, mi ringting sing gene du, mi lungtaube ziegene, aize, a hangge, i pau lam ge, i chî sie ne lei, chî mie ne lei ze runne i ning ai lei, heu lu ze, nangnui hangge lei zeu, chau chau gume, i gume, mâ ning tenang chibe kau ramme, bam zai zu, nangnui hangge lei zeu, seu aibe luage, i ra ge ra hangge kesa poine lu tau ra hang, bam leu gu lei be i ’nnum aibe ziegene namai, ’nzi ai ra hangge ning ai de lei. Peting kakkat ge, a runne, i ning ai lu ze, mâ poipoine hangge lei zeu sam ne, ’nchum mai ne pau tew gu da, ’nchum mai ne chigume chige tat lu ze, chipau hedau gu da mei, chipau sa gu da, makchai, namai ge pau heu rabe, makchai wang rabe gu hapta ge de kau tew ramme, pesin perin mi, pe some ’nchum mai namai wang rabe gu ramme, mi gu ’ndo terinbe ramme pie be luage, kesa ne, peting pe mai wangchang mak pe luage ne lei ze, mi runne pa heli ramme hangge ning kam mai lu ze, ning tenang ta di mei, de gume chipau heu tau na, chigume heu mak tau na, heube, mi runne, pelane, bahap heu ze, ning ai lu ze, mi lung kahereu mei, mi hing mei, mi ning katenang mei, aigum ramme pelane, mi dage heu ze, pat pat lei. Anui ne, ning tenang mak ra, heube ning bam mi leusedu, ning tenang rabe ze, pe thâu siakbe gu, pa rimba ramme lei, heu bam bam lei. Chipau ziegene, Hera sam ne anui zu rang ai lei. Chigume, anui kedei peireige lungbe ge, hemei pum hangkat tew ze anui lung ze bambe ge, hegume gu, hedau ra chikabe ziegene Hera sam ne anui zu rang tuâ lei. Mâ kat hang ziegene lei zeu, anui ning tenang su lau, heube ze. Hera sam ne rang ai de lei, heube ziegene, chipau gu sam luigume, i lei ze, a ringting ge teilung sing gu lei. Namai âne, heu ze runne, heu ning ai lu ze, pau so ning ge, peting kakkat ge dage, pelang ze i chikabe, pau ning tenang mak sing gu, heube, ning tenang ra hangge, a lung ge rai wang dege, a thâu ma, Hera da i pei da, a gu tew abe, a dam, i ne tew ra kannangbe tew pui ai lu, Hera kuâ pung ze i ne tat ze tew ze bam dizai nane, ning tenang mak gu, heu ze, a dage heu, ning tenang rabe gu lung ze phaî rai wang dege, heube gume a runne heu, sap kai lu ze, heu dai, heu dai be luage, pe mai peting, i ning katenangbe gu chui ning ramme, pe mai, pe chui ning tew ra hangge sa ra hangge wangbe mai ge, i hedau ai dege lei, Hera dage, o, i ning tenang mak ze Hera dage pei gu kai dibe, i kasang kau lau, a gume heudau bui kau lau, heube, a dage i lutaube, lungtaube kecheîne kesa a bam lei. Heube ziegene, wang dai rabe ringting ge du, chipau ze i apau luilung ge, Hera ne ning tenang sa laube rang ai bambe ze i, Hera kuapung ze apau, a lung ne, a gu feelings ne, a lung ne, ning tenang ra bui sing lei, petâu siak de lei, nang runne mak lei, mi ramme lei, apau ne ning tenang kau lei, nang lung hereu bambe ze petâu siak de lei, ze mi lung â ne, heu ze, mi zu tew hereu ra hangge, pelane, pe lu bui lei zai, mi kangme ram ne lei zeu, mi tai hia bamme kau, mi sa mâ tewchi ze ngam ram ne lei zeu, ning hingchit ze, bamme ramme gu chui ning ge, mi lei ning ai lu, zangme ne ning tenang dizai na, zangme ne ning hing ze bam dizai na, ya ne hing bui singbe kau lei mei, a gume ram lei, anui gu ringting ge, pechui ning kecham kecham hedau bam gu lei, leu zu anui Hera sam gene rang ai ze bambe ziegene, anui mâ ning tenang ze hing ze, anui bam ra hangge Hera ne anui zu lu nei mak lei, leu zu pechu ’nnum lu ze, anui gu tew rabe deu ge tew lu ze pe kuapung bambe, zai anui ning tenang rabe kelei ge, pe dage pau ai lu ze pechu ’nnum aibe, be ge ze, zai pa ne anui hangge de kau yibe tew di mei be du, pa ka'nggiabe zu lei zeu, pe gu tâ yibe zu lei zeu, chak ze pechu suang ze tuâ ze bambe ge chige anui hangge kengambe, hegei katenaibe pelane pungwang rabe lamui lei. Heube ziegene, apau ramme ze, pelane i ning ai lu ze, apau tew ra hangge nang sing da, heube ziegene i, a ringting ge kecheîne, apply tew aibe luage, experience tew ai lu ze, pau poine chang bi lei, mi lungtau aibe luage, Hera samrangbe gume, ibe gume kau de lau, Hera sam chî mi lu ze, lungtau lu ze, ’ndau tau ai lu lungtau lume ramme ne, pegut chî lu ze, penui sui i ze, heu ze lung ze bambe ziegene, A gum ze Hera ta kedidibe, Hera gu mâ ke i ibe ramme ramme lungtau lu bam da, sakhi kedidibe tewpat bam da, heu ze, mi lei gume mi ne ’nnum sing ze tew zai na ne, Hera ne chau chaume zu, pechu ka’nnum numme kau zua ne pa ne, pe gu tâ kedibe kibe tew ai ra hang teilung ai ra hangge, anui zu, pa ne, teilung ai nei kesang lamui lei leu zu, mi ne kecheîne ’ndau tau ai lu chige le bam ti mak ze, tat dai di mei, tew lung chi ta di mei, mi dage heu bambe ziegene consistent tew mak ze, keneibe Hera dage mi sui lau ze mi experience tew bam leu zu, chipau chui ning ge, sap ze bam si mak ze, petane tandeu bi tat dai di mei, ning kelam bi di mei, heu ze chigume heube ziegene Hera gu hemi ze, thau ze, thau benben bam ra hangge, ngam lakbe gu du, thau hang ai bamme leu se du, teu ze, meheu ze, mi meheu ze, chambi keu dai di mei, chigume gu ringting ge, kie, heu, mi dage lei lungbe pat ti ti de lei. Leu se du, apau ramme leine ze, kecheîne ’ndau tau aibe gu, suigut ze, apau chî lube chang zai na ne, tew wangchang lakbe, tew chî makbe, makchai, mi keneibe kansunbe gene heu ze mi wangchang lakbe mai, Hera sam apply tew chang chi lak mai be, chigume gu, hedau ai chang bamme leu zai zu, Hera sam gene, mi runne mi zu, mi lung tew lum mai dai lu ze, sap lu ze tew mi dai dai bam ra hangge, kanangbe bam lei. Heu ze i ne, nai kia mai kecheîne chigume, a dage, Hera dage mi ning katenangbe leine pei ai lu ze lung aibe ge, mi dage lungzeu ne tewbe ge katenaibe, zai, mi suiyibe, mi ran tew ka’nchibe herui ge du meipum ge du pelane mi da wangbe mi chikabe bam lei. Heu leu se du, chipau lungtau ai lu ze ze, nemai â ne i lungtau lu da, ngautau lu da. Heube ziegene, apau â ne medau da ’ntat dai lak ta. Heu pelui bam bam gu da, ya chigume kau hangkat tew ze bam gu da, heube kat lei ga lei. Keneibe pui tia kane, nai ’nsang ne heu ze anui, haimena ne sa ze chî ze bambe sam gum ze. Anui nai kansang ne anui meipum hangge, anui ranchi ze anui lung ze ring ze bam gu lei zai na ne, katew kasak anui nai ’nsang ne tew ze, anui pum zu supply tew ze bam ra hangge nang lei. Heube lui siak ze, herui hangge lei ze, i nemai, Hera sam i chî ai lu ze, Hera sam i teilung ai lu ze bambe ziegene, Hera sam i lungtau ai lube ziegene, chumai namai hangge lei ze, pelui sam gim ze, ranchi ze bam di gu heu rabe kat lei ga lei. I chî ai lube, chipau ze, continually, nai kansang ne, degume tak tew ze, herui zu pei ’nggeu lu ze i, keyibe tewbe ge sap ngam bam lu ra lau zai na ne, Hera sam nai kansang ne i kia ra, zai, Hera zu nai kansang ne i kelum ze, zai Hera sam i chî lube, Hera dage i kelum ai lube gu sam ramme ze chize, a ringting ge i, tat ze tew ze bambe, dai dai ge bambe lu gu du, Hera sam i teilung ze, a ringting ge apply tew ze teilung ze bam ra hangge, chize zai ne, chipau tew sau mak ze bam zai ne, i herui ge ranchi ze, hemi thau ze bam rasang nu, he mak ti zai nane, lokat lung tau aibe ziegene, lokat mâ kibe, sakhi kibe gu lu tau aibe gene, chine mi ringtingbe tingbe ta. Zang apau lung tau lu da, pau a lu tau lu da ze, zang a ne peranchi ze, tew mi sang tew bam gu lei ziemmena zu nui mi hangkat zu lei heu dau lak lei. Hebe ziegene a hangge lei chipau ze kesang da, zai nang hangge lei zeu kesang de lei. Tat tibe ringting ge anui keneibe ge chuk ze, anui Hera dagene ze mi sui ze lung ai bam leu se du, anui chipau lui lung ge, lui lung ze tei gut ze bam mak zai nane. Tat tibe ge kibe tewbe ziegene, namai anui hangge kibe bam bam gu lei heu sa mak lei. Zai tat tibe ge chau gume ne, ibe tew chang chi mak ze, Hera dagene deu ze bam bi leu zai zu, pa ne Hera dage wang lu ze, neka neka ringting ge, keyibe ge lung ze, Hera tai ge, Hera sui ning tew ra hangge pheu ze lung ze bam zai nane, chipau kau zu ne, Hera ne pi lei, hebe ziegene anui, tat tibe gu kibe gu tewbe ziegene anui zu namai kibe anui hangge, wang bam gu leibe nui ning dau lak, zai tat tibe gu siabe tewbe ziegene, nka i kibe tewbe leu zu, tat tibe gu siabe ziegene chu, Hera ne chu, nei gu lei chu ngau lak gu lei, Hera ne chu keyibe hangge, ka’nchibe hangge, chak kai ra hangge, bui mak lei heu rang a du, chipau du nui betau mak lei hebe ziegene, neka neka anui gu condition, current condition, neka gu present gu life ge, nang i, Hera zu ning aibe lo ge, Hera mi dagene deutau bambe hangge mi ning ai mei, Hera mi tai kena bambe hang ning ai mei, heube chi ze, mi Hera zu ning aibe lo ge, mi lung ge ning patpatbe ze chi ze, Hera benai anui gu kak ge, degume na ze, degume deu bam mei be ze chi ze, mi runne nchat kaibe lo ge, chikabe, bambe, bam dau buibe lamui lei. Hera zu ning aibe lo ge, deutaube hangge mi ning ai lei zai na chi mi Hera dagene deu bi kau lei. Da ze chi ze, Hera zu anui degume tak tew zai ne, Hera kaningbe ge anui lung lu ze, Hera benai ten sam ra mei be nui chige ning mi ra hangge kanang bam gu lei, zai, Hera zu ning ai zai ne, mi tai a kena bamme gume, mi siringsangbe lumbukbe gume, mi suibe ningbe bam lei zai nane, chi ze, Hera gu, Hera kaningbe ge mi lung ze, ten na ze bam ziegene pe gu presence, anui ringting ge lei ze anui feel tew ze lung tau ze bam de lei be anui kelambe piane, apau chui ning ramme gu du, anui nchat buibe, chi buibe, bam lamui lei, hebe ziegene, anui neka, i, nang, Hera zu ning aibe lo ge, ning tegei ga bam mei, ning helumbu bam mei be chipau ze, anui run neka, Ning ai ne kei lei hebe, arun a hang ge du, i ne sabe ziegene, ya tew lube lei be kat lei ga, nangnui ngkingbe ziegene, nangnui ane, tew chang mak lei be lei ga lei. Ngkingme kau ne, tew ngkin tewbe lei lamui, sabi lei zeu, tew ra hang, tew si ra hang, kanangbe pelane bam lei, la, bam kam kam lei. Hebe ziegene neka i pau sa bamme ramme ne, a hang ge lei zeu, kanangbe ziegene, saibe nai teri ze. Chau gume hangge kanangbe, a gume i a lung ge kaningbe, a ringting ge i ne lung tau ze bambe ge, a gume ya heu di di lei, hemei, a gume heu leibe pe chui ning singbe ramme, kachei chei ne leu se du, sa tau pe mi ki ki pe poi poi ne ramme, anui ne lung tau ze bambe gu, sa tau aibe lo ge, mi hang ge lei ze, apau ge i ning ningbe, apau ge i sa sabe ze, arun ne mak ka lau, mi ramme lei a, a gume ge heu, i ne ningbe gum ze, penui lei a, penui ringting ge heu ning ze, lung tau ze lamui lau, a gume heu ning wangbe lo ge penui degume tak tew tew mei, heube, a gume ramme, mi ramme gu, rasam ramme, mi kangpuipeu hiame ne sabe seu aibe lo ge, mi hang ge lei ze, mi lung ze, dekau tew ra mei, dekau, degume hangge sap kai ra mei be ze, mi dage mi lung ge nchi kantewbe du, keibe tew ra hang sap kai rabe du, mi lung tew ndi ntew aibe, heube, mi dage lei gume pe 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 bam lei be ziegene, pau ramme hangge ning teri rap lu ze, heu ze, pelane ning ai lu ze, i gu meibe ning aibe ziegene, pau ramme sai de lei. Zai, mâ kat example, i sai neibe ne, sam ne, anui ne rasam ge raibe chi de lei. Mâ mâ hangge, mâ kat hangge ne lei ze, ning hereu su lau ze, rasam a rang chi chia kai lamui de lei. Heube lo ge, neka example, seulangbe ge, kat ge sai neibe ne. Kat anui sam ne, company kat ge, mata tew ze bam de lei. Chipau tew ze bambe gu company mpaupeu. Pa ne mâ leine, teibe peu, chipau, pe ki gu company mpaupeu ne, mâ tâ lam ramme, mâ ramme ne mâ zu ning tenang su nui, nang tâ tew ngga rabe, nang gu tolo wangchang la ku lei me kau kau ane mâ ning tenang su, nang tâ tew rabe, tew mi nang ne tew ngambuibe, tew buibuibe riage, nang ne tew chîbe riage, tew mi ze tew bam. Heu, nang tâ lam mâ ning tenang ra mak ta, heu ze pampaupeu ne, rang ai bi tau nane, zai, chipaupeu ze, mâ peling sa chi kau lei, zangpeu ane, mâ pa sabe tew kau lei, ziemmena i kau lei, pelung i kau lei, heube, pe gu mâ tâtew kau ramme zu, zang ane hung kasang kau lei, heube nui chi tau nane, zangpeu sabe seu e zaine. O zang ane, sa di lei na, pe sam zang a, pe sam lui gume tatkeu kau. Heube ziegene, zang ne rang di lei zaine, a gu mâ tâ lam hangge mâ ning tenang ra ga da. Rangkâng, kecha rangkâng, meramme company, meramme gu, mâ kedadabe ramme, pepe gut gut ze, keleulia ze, penui tâ ga di mei, penui gu tolop ngau chang mak mei, ne kau kau mei, heu bam leu zu, zangpeu ane, pe sam pa ne sai, be lui gume tatkeube kau chang bambe ziegene. Heu ze, zang ne rang ai di lei zaine, i mâ ning tenang ra ga da, heube, heu lu e. Sam ne nang, nang tâ lam ge, ning tenang ze bambe zai zu, zangpeu sabe seu ai lu chang zai nane, zangpeu sam zu numbe ziegene. Zai, zangpeu ne, pampau chang ze bambe ziegene, pampaupeu ne, num tew duibe peu, hangke pampaupeu ne, gume sam sai di zai na, mâ ning tenang ra ga da, heube nang chi lube ziegene, nu ka nang ning tenang bambe ze, ning tenang tâ di ze nang, zeu ne, temi chai ne, nang bam di lei. Leu zu, anui ne, namai, anui ringting ge chawang dai gane. Hera sam ne, pe sam ge rang ai, mâ mâ hangge ka lei ning tenang su lau. Pe dage mâ leine pei kam mai lau, heu ze. Heu rang lei, pa ne nui ning tinggeu ai gu lei. Pa ne nui zu madau zu tew ngai ra mak lei, heu ze. Hera sam ge pelane, rawai lamui de lei. Heu ze, rawai bam, zai anui hera ze, mâ leine kandampeu leibe chi da, anui ngaube, ngau makbe, mâ pelane, seen and unseen things, pela leine gu creator, mâ leine gu kandambe peu, hera leibe anui sa ze la da, anui pechu nnum leibe sa da. Heu lu, ne pa ne anui zu ning tenang su lau. Heu ze, nang ning tenang mak ze, nang gu tew rabe gu deu ge tew zun de tew lau. A dage pau ai lau nang ning kareube zeu. Zai i de kau na hangge tew ai di meibe zu, ketobe lei zeu peiteri ze, a dage ngeu ai lau dezaine, nang dage i ge katnai pei gu zai nang chu i ne tingting geu ai gu lei ze, hera ne anui zu rangchi chiak kai bi de lei. Hebi leu se du, nu ka company gu mpaupeu zu ane nnum lu ze ning tenang ta di a hangge seu kela bam leu zu, hera zu ane, hera ne ning tenang su lau bi ge, hera zu ane nnum sia bibe gai ze, nnum lei mi mui a sa bam leu zu, mi lung nai mi tatew ne, chize, mâ zu, hera zu nnum leibe gu, teilia ta dibe, anui ringting, Christianme kime ringting ge heu chang di di lei. Heube ziegene, anui apau gu chui ning ge, ning mi e dai lu ze, for example point ne gene anui chi lu ze, company point ne gu mpaupeu ne, ning tenang su lau heube, rang aibe lu ge, pa ne, pe gu, pe ba kangge bambe gu company bebe ziegene, zang ne rang di zai na, zang sam zu ane nnum bui sing da, heu chi lu lei, pau lui siak ze, Hera ne mâ keta leine, ngaube ngau makbe pelane zu, kandambe peu leibe anui nnum sing di lei zai na ne, pa ne anui zu, ning tenang su lau, heu dezaine. Anui, ngaube ngau makbe mâ ndam dambe, heube ge chi ze. Mâ kedabe ramme zu runne mak de lei. Anui ringting, anui hangge, anui gu life, whole being, anui pei gene anui pi kechangbe, anui gu, anui zu kedeirei ge lungkeu ra hang lang aibe lei, anui gu future, anui wang rabe ringting lei zeu. Pelane, zai ziemmena lungning, kedeirei ge dekau dekau pat che bam mei, pela leine lei, pa ne teilung kambe peu, chipaupeu, mpaupeu ne, ning tenang su lau bei ze. Azang zu ne ning tena, azang ane, zina sia kau bi azang zu a hing zu mei, apau gu company ane, apau gu university ane, apau gu, kau heu lau, apau gu officer ane, mei, apau gu state ka, apau gu law, apau gu rule ane, chang gua strict tew kasang kau zu, heu ze, Hera ne ngai gu lei ning tenang su lau, heu bam bam mi leu lei, a ne ning tenang bui di kau, heube, anui runne heu, meipum si a ne, mâ kat ning pat ze, sap pat ze, kau tew bam lu bui lei leu zu, chipau ramme leine gu, every reason, de kau, de kau, heube ziegene, heu di zu, heu a di kau, heu di lei, heu hing ning tenang bui di lei be, pezat, pezat, dai zeu, ning hereu rabe reason bam mi leu lei zu. Hera ze, ning hereu sa lau ze rang ai dibe ge chige, pezat leine zu, pau ze, cover tew kam. Pezat leine, ning kahereube zat leine zu rang kau lei, heube ziegene. Pau ze anui ning mi dai lu ze, ning hereu ra tew dezaine, anui lung risit, anui lung mâ hamui keu dezaine. Pau i ning hereu rabe kelei ge, Hera dage wang di gu. Ning hereu rabe kelei ge, Hera da pau ai di gu. Heube, chize, anui ringting ge teilung sing ai ra hangge tew ki lei. Pakenabe heguangme, peruak kereu sekui gu, pedum kereu gene chu ze, ngkai kechangbe, zai himreu mengeu. Aipau bam gene, i Hezekiabe gu rasam kecheîne, i rangtau gai nei lei. Pa ne, pelung hereu ze, kedun ze hing ze bam rabe kelei ge, pelung hereu ze, kedun ze hing ze bam ra hang petâu siakbe gu wangbe chui ning ge, Hera dage, pei gai dibe luage, Hera ne, Judame hang, kengambe pungwangbe gu lam ge, anui haimena, ning tâu gai ra hangge, kiapat kai gu lei. Peruak kereu sekui gu pedum kereu gene kiachu ra. Juda ram heguang Hezekiabe je nang aigum salia ra lei: Nang ka'ngguipeu Hera zene Jerusalem je Assyria heguangbe ge pei gai ra mak lei ze, hatkaibe ziene peize ningchu duaibe chang se lau. Pie le lau, Assyria heguangme ramme ne heram ramme leine peireige tâtew ze tew'nsia kam gaibe rasam nang seu de lei, zai ningchu meupat kai bu semei. A peume ramme ne Gozan, Haran, Rezep, zai Telasar ge lungme, Eden ziemmena ramme je heram zatme gu hera ramme dagene penui je ’nripat kai bei semei. Hamath gu heguang, Arpad gu heguang, Sepharvaim namdi gu heguang, Hena gu heguang, nune Iva heguangpeu je ’ndaigela lau, zeu, ze kacheu de lei. Hepâupâume ba gene sam kela ze Hezekiabe ngau lu kiâ gai de lei, zai Tingwang ki ’mbe Hezekiabe hang lu, Tingwang masuage chize rapat kai bei de lei. Dadege Tingwang masuage Hezekiabe ne kellum ze, Hei Tingwang, Israelme Rapeu, kerubme peireige ka'ntaupeu, kedeirei heguang ramme leine ge ning runne Hera de lei. Tinggîm benai kedei nang ne tew gai lei. Hei Tingwang gau, ning kun ’ndua le gai ze ’ngking gai lau. Hei Tingwang gau, ning mik rakpat pie gai lau. Keringbe Rapeu je ki ’nnui ra langgaipeu Sennakeribbe sam ramme seu le lau: Hei Tingwang gau, Assyria heguangme bau ne heram zatme benai penui ram ramme gua'mpie hamui gai ’ndibe, zai penui gu hera ramme je hemi ge tuâ gai ’ndibe ze gesang de lei. Penui â penui gu hera ramme ga ze ziemmena ba tâ heching benai tingchu runne dadegeu, chipauziegene penui je â tew'nsia kam gai ’ndi de lei. Chidaze chuna â, Hei Tingwang gau, kedeirei heguangram leine ne ning runne Tingwang Hera lei be peize chî ra, ning ba ne anui je tew'nringpat kai ra I ningchu kiam lei, ze kacheu de lei. Chidadege Amosbe na Isaiabe ne Hezekiabe dage samlang gai ze, Tingwang Israelme Rapeu ne rang ze, Assyria heguang Sennakeribbe deu gene nang ne a dage kellumgaibe ze I seu lu de lei. Peting tew ’nduibi ra hangziegene katap ze pedum himreu mengeu kia gai ra. Zai chipau mai tingmuî zeu ge Tingwang gu angel'mpeu pat lu, Assiriame gu tezeiki ge ziemmena chang haî kat ze riakdesat ze mengeume je bichat ’ndi de lei, zai hechuasûn ziemmena ramme chu dege pie le lau, airamme ze kechaipum nia ’ndi de lei. Hezekiabe rasam kia gaibe gene mi hangge lutau bane, anui hangge ning kahereube, anui ning chî lakbe, dekau tew ra mei, degume sa ra mei ze anui ning chang chi tâ dibe gu, anui ringting ge dau dezaine, mâ kedibe gu chuining runne mak ze, mâ poipoine chuining ge bi zai zu, milung tew resit kai, milung tew hamui ai, milung tew hereusi aibe gu chuining ramme kadaube leine gane, anui runne chize pung lu ze resit ze, pelam peleu chî mak ze, dekau sa ra mei, tew ra meibe ning chî mak, milung hereu ze bam mak ze, Hera dage anui kelo ze, anui ning kahereube leine, Hera dage anui ralia kam, paulia kam mai ra hangge kanang lei. Apau de lei, I ning katenang bane ai de lei, I hing bane, I ning kahereu bane ai de lei, leusedu Hera nang âne mâ leine reige ngam periribe peu lei, nang runne lei, Hera, nang peireige mâ kat lei ze hube dibe ga lei, nang runne lei, hulang dilangbe heu heu ze, pe gu ngam zu anui ’nnum lu ze, pe gu ngam ge anui ngeu gai lu ze, anui ning kahereube leine lei ze pe dage pei dezaine, pa ne Hezekiabe gu ringting ge, Judame hangge kangambe kedibe, Assiriame zu duî lu ra hangge pei ai dibe gum ze, anui hangge lei zeu, anui ringting ge, anui âne herei tew ze, Judame gum ze, Assiriame zu ’nggi ze bambe gum ze, anui zu âne chigumme gu herei hekie hengeu tei lu ze tew rabe gu mak lei leu zu, anui ringting gu herei pe ze kecham kecham kedi kechei bambe ge pau ramme leine, anui zu tew hereu ai ra hang, anui lung tew tenang ai ra hangge wangbe ramme leine chize anui hangge herei kedibe kecheibe pe ze pe ze anui gu herei kechambe pie gene wangbe ramme de lei, heube ziegene anui Hezekiabe rasam ning tau lu ze, anui ringting ge teilung ai sing ra hang tew kei lei be, azang rasam gene rang ai de lei. Zai Jehoshaphat gu ringting zu I kakesangbe example lamui lei, leusedu chipau ramme I rang dai kam tau nane, pe hî te ’ntie dibe ziegene, nemai âne azang gu lam âne rang tau dai mak ku lei. Aipau ramme pelane sakeu gaibe ge, sawangchang makbe, sa kanzube bam zai zu, Hera ne lei eu, nangnui ne lei zeu, haimena ne lun gai ra de lei. Leusedu, samkie kia kena leusedu, nangnui hangge lutau gai bam lei zai nane, lutau gai peirei leine ge, Hera ne nangnui reige hingnam kedibe peibe chang ai lau, dezaine pei ze, mâ mâ hang ziegene ning kahereube kau tew ta di ze, Hera dage nang gu, zai a gu, anui haimena ne, anui ning katenangbe Hera dage pei aibe kau, anui tewchi kam dibe ziegene, Hera gu kangambe, Hera gu hegei katenaibe, suibe anui ringting ge lungtau kam lube kau chang ra hang ziegene, Hera ne anui haimena zu, anui ranchi hang pei ai, anui zu ngai si ze bam ra de lei. Heuze, nangnui haimena ne kingzun ze ’ngking gai bibe ziegene tuâ kesang de lei. Wang dai rabe gu video gene, anui haimena dau dai kei lei. Nemai hang âne, aigene kamai gu de lei.